Diggo huwama, diggo ebeetote hogeet Kafi televizhiine dabbechinawot. Dabbe toommoch tushbeto Kafi televizhiine kocochenie. Saato beda hanocha giddetoon hanun yaabona Belacho Belay tokkiya gongeddemtaane gallamiya gotunaba. And sheqqano anno beshemmona maccoon daniye ibaare kocenaw bono beshiya bede inde gaboye sheexona bono gaachachemmoch Kaf gude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbad shalgichitona. Inde qeejjechino binbo ito Gobi dubbiye qejjona qandet kitamte shijerenaw shoodechinaona. Yitenaona tokka ikkitnona ume shallegenaw tommoch giit goge boye xoobochinane marshet sefich daakishe qobeta. Gobi dubbiyoch giit ebboye xooboch barbare macce kuxinaw danetinaw tunemmona kitamte shijerenaw yitenaw shoodechinaw danetete. Xoobe qeche bato geddit dubbiye inde qeejjechino doono Taarraqin Taaddes bo biriyona ebi aaf beet goorinawoch dubbiyochichet shappe konjochet ya qaawetinona dicaanu yagititunon tiijjona. And ibaariyona ikkittinona uumiyoch qiicce gedo qaawi heytone. Inde qeejjechino daakkona boobiriyona dubbiyo barbare shiishena ochi dane xaawo tunon tiijjona. Eb ikkittinona ibaariyona beet macce kuxinaun barbariyoch ubbin daniye kocenaun gaachona kaaron halloch qiicce bet kuxinaw shuraroche nexemmocho echetone. Xooboch danona ibbato geddit Kaf gude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbad boobiriyona dubbiyo barbare gaanninaw doono tunona qaawitinona gaachoch qiicce gedo qaawi heytone. Qeejjechino daakkona botijit shalligenawoche Gobi dubbiyo shaddetatona danetone itino tunemmona maccechenau digenoch gedona wottat wochone itone. Andi gooroch barbare wofaashenaw kitamtoch womitoommoch danon tiijit guude inde qeejjechino ebgallame mallon gaachona kitamton uumiyoch qiicce gedo qaawi heytone. Barbare xeppe umiyenaona yeshe beet shappe mooynaon tachoch ubbin koc itinona qiicco geemmotunon tiijit inde qeejjechino diggitunona yeshe bekke beet irtenaono tachoch shuraro giibet heytone. Kaarona shixoche dane moyo aallotunon digenona ebkatoche wottona kitamte uumona shaddoch qiicce gedo qaawi he itone inde qeejjechino doono Indashaw Kabbade. Xoobun yaabona qaaba bigime woraafe public service ona shigaanne uumiye beere wulleno doono Asrat Adari. Guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadna dubbiye inde qeejjechino doono Taarraqin Taaddes tunemmona. Xoobocheti shalligenawocho wocho immitete. Ebiye daakkona dubbiye inde qeejje gofe xaqqe kotiye shafron guude inde qeejjechino doono Indashaw Kabbadna guude Biltsiginne parti koce gatte wullenona taate dege ceekkech genne Tsiyon Taayyina gawaateto tunemmona. Buchiche beche shafro gawaatete. Bareqi huwanno bashemmona Bongi katame qeejje genno nallafo gurmaashona ibaariye mooshe koore kexo. Genni gaachittinoch konjon immi shune beto biitunun archita. Basheta shira gene daggoch ebin xephotinit shuraro giibe yagto biituno gettata Naasir Tamam qanna itaanoch Tamrat Hayil. Ebin ciinnimona qoyitoon immit koore kech wulleno genne Firowet Gases biritoomon gennena ochi gaachittinon xiishiyoch gabin shuraro giitotunon birichi gawaateti shuunena ono dabbitone. Basheti xiya geni daggoch gennina ochi gaachittinon xiishiyoch gennitoomon no shuune shuunena'o dash qaxanoch beddaha gennina'on kindi i ihinjiyona, eboomon shuune abede shuunena'o bariyona bonosh naga bay shuuno shuunet noone, xoobe hallona. Eboomon katame daqqono tunemmo gaatona barbare xoobe na'on hallona, genno aabichi aafi kechemmoch, aabichi bishuunemmo gaata, aabichi shuune idaachecho bono tunemmo gaata, bonosh ginizaabe do echeto beetone. Genno ginizaabe eche shuuno no shuuna beeto. Wulleno daakkona genni gaachittino kaamemmo ubbi qoodech kuxinawo ibaariyonane ichi, beshete ageno daggoch ebin xephotunit shuuno gawaatetotunon biritone. Ginizaabe eche shuuno shuunet noone. Wuttinnochana watta, bashat qachena ti daggochena, shirta gene daggochena genninawochi diddaro wayna genninawochi ikkashashon. Kuphiye shuuno no shuune shuuno beetone. And genni ikkittine guupho getana buwaato, aroon kuphiye shuuno no shuune shuunenawo beetete. Ebommon barbare shuunona koceet gennina'o beetete, boono shuwan kindi i dabbe gedo, boono shirtoon bariyo, beqqimmi kuxona, boono irtetoommoch irto bibechemmoch kaatte yeche shuuno shuunet noone. And kotet shuunena'o kuphita boono dabbe mocho kotet kaattena ono gettitone. Shuunemma mone gennoon kociyo. Gennoon ikkotte i biwuroon aabichi biquyemmo gaata ginizaabe imo. Koceeti genno ame gaaco bidane beeto gaata. Aabichi boono ikkonomi boono shi umimmo gaata. Genni toommooch shuune be shuune amame nawo, shuune nawo, shuune beeto gaata ginizaabe imone. Ebiye maachi gin koceeti genni koce toommooch gii'i xeeno. Bi xeenee iqqidoon deshkindiyo bin qaawiye. Doyo bi doye iqqidoon, doye iqqidoon gennina'o toommo kindiyo bin qaawiye. Goyona no hami gaata andi daadde becho gette beto ana woyena beshon hoche icha bedo gennina'ochi. Ebich goyono tuneba, enterprise ono tuneba, diggitinono tuneba, bari bare taate kocena'o no kociit genni didare toommooch deshqaxano bedda kindi ishuno boonoshin gabbayye. Oogeeti no dabbachinawot, Kafi Televizhiine koccooche beshebeet Haanoon dabbiine boono beeto. Bare qehoanno bashemmona gawaatti dubbiye gijje Gamiye Koore Qexo magge xugge goye qixee toommooch taato kindiit woraabbon timo tuniyona daachech gamiyon bi kicoon archita. Koore Qexo magge showon qixoche 15 miliyone biroon araw deqeminawoch kicoona kicochi yami 10 miliyonoy damba bi kicoon archita. Habtamu Woldesillaas daakkishe qonyechita. No adano tokki yago gedditi ikkikke qawaatti dubbiye beechina'o goorona qixee echiye qayo boonoshin keqqichibe yagooni tiijjoona andire woraabbona qixee qocon boono koto boononi bi imirkito tunono gettiteete. Aafi qoche beeti qixeena'o andi goorochi giishechoni yagi'i qixeemo yowaatena amo yagiye immone gochi qeyi beeti asho keqqo raammito. Ebichootone gaata qixee qoco gutte hinnoone. Ikko Yer qaalooch getteetone, Qeesaarichon Qeesaarich, taatoochon taatooch geta Yer qaalooch tsaafeetone. Ebiyo ikke baddano daggafimmo beete. Guttinnoocheno qochee beet qixeena'o guuddi'i ikke badda kichaano gata ikke badda wotte waagi'ina nooch gaaco heechi beeti qixeena'o boonoch tuneeti qoodooch. And oogichi geecimmo dech kindimmona gochii qeecho baarzaafoch qoccite, bunooch qoccite, baade shawo qoccite, miisho bagooch haddoona wotta 16, 15raan bi beshe gaata, miimo 10raan bi beshe gaata qoccite. Ebiiche bi raammito amoone geti gaata emmulo gubboon kijimmona bi qocciti gijjo giishecho tunoon bi raammito. Bi qocciti gijjo giishecho tunoon, giishecho tunoon daammichi amayete noochooch no xaalliti gabin maccexoo boche amayene boonito hin taato noono bi girito biicho bi miixeeto gochii qeechona gaannechina'o andi imbesteena'o akkaaboch bi qochi be qixo oogichi giishechone biito. Gochi qeyi beeto yaw bi gochi dane beetochena qixo bi qoccemmo moni dambaba yibbaati yanon indegana dambabi yibbaati tonin woredoch deewona yaabechina'on kicoona boyyoona qoco qaawi hee immi moyoch bedena bunoona buno yechiti showoona baarzabo yechit bunoona miimoomi 10 damba beet miimoomona kuroobomo 10 damba beetona bi gochi danetoche bi shijji beetoche taato dano qaawimmi qixoon gabaro qoco qaawi hee iimmon boyya ana samammayyaanu ana deshkindena emmoyino'on no goygoyoomona no dandana beetoomona qocon yaanoyti naboona qoppecho deshkindi'in, qoppecho deshkindi'i ta dana beeton ciini'i ta bunu amsha hoga misaaloch and 3 hektaare bunoche gutteno waannenyeno batti lammaye beet ikko qajjichi gutte waanneno'on taato kotiti naboona bi kotitena ta qoco ta samammayito beete. Timocha ikkikke qixoo qocaanna'o woyena maccona taaton daggo shuuto hallemmi kuxina'o amocho la aallena'o qixoono qoco akkaanna'o qixo maggoone baarzaafoche boomo bune xephona haddena amona i beet koote yibbaaton yibbaahetina'o. Wottamen ta qocca bet gijjeno ta shalligimmona guuddi taachal waa bet, taach waa betu amoche limaatoch biheche mitonoon ammanona ta wabaroon taanna tokki beet gabaroon ammanona in gijjo koowaano lla hamaanona ikke taato biyechi beet maccoonane bi geecemmo maccoona gaawe yaabech bi taatoonane bi geecemmo iimmon yaw ta beeti daqqoona, ta beeti derejoona, ta beeti asheenoona yaabechona tokka waanjiya ana hin xeeqococh ikke quxuro taane getoch ammaniyo. Amoch ikke quxuro ta tuneto are gijjo baddamachalla tawan wottere buweyemmomo. Dubbe geejje Gamee Koore kechi ullino doono Maanna Yegezaanyi gamee gicoo beeti daqqoono shichiyone. Balagere gidesha woy kicon tookkina illati mocha xuggeen degeejjechina'on gallatish ta bishemmo. Halla beshet naton tookka Itophiya noommona beshet natooba wond hin waraabbo keeyo aaf no yamit yamo beete kijemmo none hana. Aroba no yamito amone 774 hume biro bachi yamano ito. Andi bari tinu no jinne mona ooget gijjone getone. Ebichi qoroch deshbeet macho andi kechiti woraabona uqo alle hach taato waane bare shalligo aalli qoroch Gamiye Koore Qexocho tuneba shawen dichocho tuneba limaate deebooch gaawe wochon immit woraabona kechito beet shalligone macho waano hachino waano beeto getone. Dubbiye inde qeejjech Doono Argaw Hayile dubbiye qeejjoona andire qite qocci shuuraaroo daachecho tuniyooch hammeti kaattoono ishichitone. Nooch beet gamiyon gaafchi giji i maaji taate shuune toochi shuumaa qoco qaawiye wotta ikke taato beete gette beeto gamiyo bi giji gaata ne hukkombi uye gaata ne ebich xe'oona gamiye shuunooch gaafcha ashuura ikke xoobooni geddetone no getton. Ebino gedda be gaata ikkinoo sheroona boono beet kaattoona no maccoo gonde kaattooch bi giyaachemooch, no yaabecho gonde kaattooch bi giyaachemooch, no qoppecho gonde kaattooch bi giyaachemooch harcha shaahe xooboone no geddeto. Harcha shaahe xooboo no geddemona ikke qochecho ambichoone 1 hektaarooch bi qochemo, bahar zaafo tune gaata ambichoone bi qochemo, michi maawo tune gaata ambichoone bi qochemo, neexe maawo tune gaata weyina quwaami maawo bi tune gaata ambichoone bi qochemo ii beeton digeniyon gaafcha yechi ani shuuraarikke xoobo gedda no bare bareeto ebiche no jinnemona ebi shuuraarikke xoobo no geddeto gub bedda wotte shalligoon daamooch gutte kaalloon gutte kaalloon deeshe no xugge qeejjechino cegga qoppito no gero gamiyo xuggooche xuggooche amoche bi bari beeto, xuggooche xuggooche ame iritoo beete, gaawe moyo beeti xuggeeno beeteete wottaaroomooch daggitate, no iritechino beeteete, ciirooch beeti xuggeeno beeteete, ebi ciiro beetona daggitatona aaskechi xuggeenon tophiyoona amoche eboom xuggo gaawe shuuno shuunecha, amoche eboom xuggo gonde shuuno shuune beeto majaso beeto ii beeton beet iriteenon biichaana no no raama beddemon daammaana no yaabechi dubbe yaabecho no xuggo bedda kindiyona shuuno shuuneto no na geto. Yaabecho macce quxooch bo galleto gidditi dubbi inde qeejjechino taato ginditi andire woraabbo maccooch gaaccemmo ani bara gabeeto tune qawonti shoona umiyon deewooch macce quxo qabeti shuuraaron gedoona diqito qoco qaawiye iitone. Dabbiyoono dubbi inde qeejjech Doono Argaw Hayile woraabbe xeppoona qitoon qocci bi showe umooch neexo qaawiye iitone. Hanena wando dabbine boono beeto bare qehwaano bashemoona dubbi daggooch beet gommi shuunon shittiyooch hakkim grideron 25 miliyoone biroona kemeta giito tunon Gimbi dubbi inde qeejjech Doono Tibebu Asefa shalligichitone. Ebi kemeta giit gridero macce gommi umi shuunooch biich beet qaate echon wocho imooch neecho tunono inde qeejjechino gettone. Macce echooch wochon imooch daggim gommi shuune mashiinaawon ceecho qaawmo tunon digenet dubbiyo 25 miliyoone biroon kichoona gommi hidiyem grideron keme bi gedono inde qeejjechino shalligichitone. Dubbiyooch yechet baajetenatooch 40 miliyoone birooye damba tunem woxxon kichoona 50 kilometre gommi shuuno shuuneto tunono inde qeejjechino shalligichitone. Bariqi huwaano bashemoona Gawaati dubbiye goyo itaamte quyoona iibaare shuune koore kexo machi shiije shuune kuxoona daachech daachon koberi beeto bi tunon arichite. Koore kexo 2016 maare nati ciirooch beddaha yaameti ikke balle kishe eechi daachon koberiyooch shuune beeto bi tunon maaletata Habtamu Walde Silasich daakishe qobeto. No aadona tookki yago geddeti dubbiye goyo itaamte quyoona iibaare koore kechi machi ganne umiye qoppech Doono Quccito Asefi biriitoocha machi umiyoona eechi yeye toommooch hamme beeti kaattoono gaamnono sheqqe biriitone. No dubbiye raqqoona shuune beeti machi shuunon ciinnimona ariiche beetom no dubbiyo angeshooch worebooch ubba maato geendo shuune be shuunone, ila ebi qabalo shuunehe, ebi shuuniyaache no gettemo nyam ubbe xuggooch la shuune beetone. Ebich bedditi beeche bungeena'o beeteete, machi gubina'o beeteete, doyiti aafi qelli ariyoona Ingizanyoona indigenous knowledge gette beetomon shuune beeti geende geendechina'o beeteete. Ebiche tiitoona no yammaqqa no shuuna beeti shuuneena'one beeto. 2016 maare natooch amo yaama amo halle beeto gaato getaano beshiyaachone. 2016 maare natooch 570 toon eeyon daanemmo noone aano yaamitoochena andi no beddet daqqooch hana no beet daqqooch 480 toon eeyon no daanet moone beeto. Ando tunamo gaata kuche beet eeyina'o beeteete, ebi bedda hana giraawona buute eeyon no kuxxet moone beeto. And wotta waaqe eeyon no kuxxem moone beeto. Are waaqe eeyon no kuxxemmona no yaamiti 570 toon daachon daanemmo noone beet gibenoone beeto. Yeyit no ciinnimmona yemene geendo gette beetoochena tederaaraabo yemene geendo gette beetoochena 35che tiina 40ch beddaana daggitate eeyon no daana beetin noone beeto. Wotta hini shaadde geendo gette beeto shigigir gette Ingizanyoona, shaadde geendoochena 25che 30 kiilograamooch beddaana daggitate eeyo no daana beet mo beete. Doyet wonne qoce geendoochena wotta 8che tiina 12 kiilograamooch beddaana no shuuna beeti no daana beet moone beeto. Gabaatti dubbiye gooyo ibaariyoona kitaamite quyo iijjoona haashee gaanne kooree kechi wulleno dubbiye daqqoona hamme beeti kaattoono malletetone. Ini maxitomoochi mona taato kotiiti kaattomo. Maaxoona wodde shuunoone andiino shuuna beeto. Wodde projekteno ariito mooche boonoshi kicho goono geddi beeto. Moyisho getteebeeti projekto, REDD Plus CRFL getteebeeti projekteno wodde degoone boono geddi beeto. Moyisho nabaachinoochi mona ke hume gurmaashena'one kooche ana shuunoochino gijjito shimitta tuggooche gaatone booshi. Ebi shuun haduri ingutto maara shirtooche boono kotito. Aro gabinni beha motono daacho beegaata gabinni beha motono ye no ariyaa beeto. Ebichina wodde shuune na wari kaattona bi shuunee beeto. Maxi kato baatuniyaam beetana aree gawoochona baaree bechena'on, dinnichoon baaree goye hinnena'on ashe shiijje hinno aroon yeshi na gurmaashena'o boono shuunee beeti shuunoone beeto. Aroocho no kettite kaattomona gaawe daacho waa beeto beete. Dabbiyoono kooree kechi wulleno gamne shuuraaro giibetotonon biriyoona ebicho macco gogoona ibaariyemocho biriitone. Taato kotiiti kaattoona qoppechi degoon gaacheresh wodde daacho deebo hakkeehe. Gaawe ayere hinnooche no beeto, gaawe kitaamitooche no beeto. Ebi gaawe kitaamito gaawe ayere hinne daggo be ana no shuunegaata wodde daachoon, wodde lawuxoon no akababooch deebo hakkeehon, no kitaamitooch deebo hakkeehon. Ebich qoppecho tunaba taato kotiiti kaattoona gurmaashena'o shuuneresh, beshe daachecho gaannecho tuneresh, boono shawooch daacho deebomo hakkeete immi wochotaan beeto boono kuppemooch. Yeshaqa no shuunegaata, uumiyo ore boono akabe tunoon, macco gaabchi digeno bi qaayo beeti mooni, beshiyoon qaayo. Ebicha moone, ikkino macco uumiyooch, bulle mooyoon taatoon quyo bi qaayaache. Duwaane bi qaabe mooyoon gidoono tuneba gijjoono tuneba. Taa dubbe taatono tokki echeeresh ando shagaane xuggeeno wodde xuggeeno beetinoone. Qaxxaatu yamire no amem, xuggeeno beeto beetino qoodooch. Ebi xuggeenooch gaabonoona shalliga anu shuuna shuunooch no yamito tunoon. No maccenoochocho besho qaayo galleto. Baraqi huwaano bashemmona Tophiye Qey Mesqele koco qaabiya abigme Tophiye maccenooch woraafooch gatte ibaariye gaace uumiye kocoon Bongi katamoocha koccete. Koco ibaariye gaacoon taatechi degoona beshoon kuphi dabbiyooch woraafooch macce kutina'ooch gaacoon katinoocha shaago tuniyooch koceto tuno getteta. Tsiyon Taaddel daakkishe qonicheta. Ebi xoobooch danee qeeche ibbaatoon geddit Kafi gude ende qeejjechino doono Indashaaw Kabbadi Tophiye Qey Mesqele aagate daqqoona ashittinooch shuunee beet kocena'o daggooche ikkoo tunammona halloono tunaba ashi halloona danee beet diqqi haybeena'on dabboona ashi bushooch shittee shaggim kocoone itone. Doono Indashaaw daakkoona Qey Mesqele diiddaaro woraafe daqqoona gaace immi daggiyoon bi neecho shagittinoon beshoon daakko cheenecho tunetooch gaawe shuuraaroone itone. Tophiye Qey Mesqele diiddaaro bi koceto yehach barbare haybeena otoommooch shaggim irtooch shittet degoon geddi beeto bi tunetooch bogallatoon gidditino qaabi abigime Tophiye maccina'ochi woraafe hille qeejjechinoona goye beere wulleno doono Masrasha Balaachine. Ebiya aaf gatto bi neexeemmooch echo giddee be yagito tunoon gettit doono Masrashi Qey Mesqelo macce echo taatet wochoon imooch woraafooch bi kociyo naadimo tunetooch qaawim degoon woraafe taato geddeemo tunoono arichitone. Qaabi abigime Tophiye maccina'ochi woraafe Qey Mesqele daggiye neechooch danet borde nayno tunet Dokter Addis Alemaye diiddaare kociyoona neeche gaabo woraafooch beet macce kuxo katinoona shaggim irtooch biisho bi danemooch tunoono malletetone. Ebi xoobooch dantina'o daggooche no ibbaatit diiddaare neexe gaacoono ciinnimona qoytoon immiteete. Woraafe andiroona bi kotteto yehach, no gude daqqoona, Kafidu gude daqqoona, Dawroona, Bench Shokkooch neexete biya aaf, gatto beete, gatte koore kexina'o beeteete. Aalleena'ooch ooga gaacoon imooch aroocho katinoona neechoocho tunaba. Hini andire woraafoona shuuneem shuuneena'o, yaw ubbi maccooch wee ubbi ashittinooch shuuneebeet shuuno tunat qoodooch ubbi kaattoona gaacoon gamichoocho gaace hin woraafooch neexet gatto getone. Ebich, eb woraafona neexet gatton taatoche kotti idesh maccoch qellona beddahana ibaariyona shuuno qaawihe, ibaariyona ceelle masqalon dego qaawihe immi moyone tawaan beeto. Qoyte mechina'o diddaro bi wochon tatona bi kechemmoch ubbe ashi ibaariyo qaammotunono biriteete. Kafi guude qay masqale wullenona woraafe gatte koore kechi wochi kociye komite wulleno doono Alamaayyo Kabbadi xoobe inde gaboon biritone. Hin hanachi inje inde gabo no woraafoch ebe aaf dechisho deshisheeshe macce shoosheeshe woraafoch beeti macco keejje bora qoode keejje woraafo bitune taana, bitune toch eb keejje woraafet ikko noochi woraafo bitune qoodoch eb woraafoch, hini Itophiya qay masqale gatton neechoch na ebe ramba be shuunon kuppere dabbe moch bordon kaachi ina neechi kuphiyoch getenane hanachi injo gibeto. Woraafoch neexeebet gatton kuphiyoch ubbiyoonna dego qaammotunono biritone. Illa taatoona hini and neexeebeti woraafe gatton taatoona maccoona indemoon yeshona dego qaawihe. Naayon hallo qaawihe. Be hallona daagga shuune beti gurmaashonto nama baroon neechona kuphiyo qaawihe. Deshe woye miyaaphoon. Deshi macco waane kice miyaaphoon. Taato waane kice miyaaphoon. Mullon kuphi ina kico qaawihe. Deebi gubbich ade haybo shagga hana, men haybo waata bidekke momon iiqqoon yaaphe iiqqoon kuphiyo qaawihe. Yaaphe iiqqo halle gaata amono no hallemmo aallo. Amono hallemmo. Yaaphe iiqqo kuphe gaata ge tune gaata shaggi mi moyoch woddi shago hakke, woddi dego hakke, iriteton dego hakke, biyeton dego hakke, miixeton dego hakke, iba halle gaagin bi tunemmo aallo ne immi shalligoone taabeto. Ebich no macco, no taato kuphe kuhere deshibet no maccon shuraari kona noon bi degge moch oogiyona echo. Cirocha injo shabatte borde nayina'o kaacito tunommona Doktor Asrat Makurin borde kicechino tuni kaaciteem. Bareqi huwano bashamona kashon tushi beeti nushena'ona barbare doyena'o, dicci beet bushena'ona gurmashena'o toommoch wodde miixon shakki beeto tuno getteta. Kashon tushi beetina'ona gorechi doyena'o, dicci beet bushena'ona gurmashena'o toommoch bi dewi beet keppon wushiyoch shuuneet shuunena'on, shuunena'ochi gabaaton moosho beqqim kutina'o danetocha qoppo gite, Addis midiyoche bi danet qihon. Miret Mamda bemmon giddiyem. Tooci qoppochina gennona ibaare mooshe ministeerono Ergoge Tasfay kasho tuushi beetina'ona deci decona waa beeti nushena'o, gurmashittine eenon boggi beetina'ona showe diccon gubbi wochi beetona, ebommono showe bidan bedde iiqqena'on bi mucce moch tuni beeto tunetoch, ubbiyona biichinne heeno'n kechemmocho ceego beshitonem. Ministeeri koore kexo yangi xabesh 2015 natoche yangi xabesh 2016 natoch bedda wodde sheerona bo'eenon gochi shuunona digeneche shuunena'o gamnona shuune beeto tunon gettitonem. Boono qocoona kiinona geecem gurmaashena'on halloch doye kexina'o shiitina'o gibeneni heena'ona ubbe beqqim kuxina'o boono qoodon kechemmocho echetonem. Gennona ibaare mooshe ministeereno gurmaashe gatte ministeer de'etono Muna Ahmed bo gidditi riportona 12,930ye dambe shiisha gaacoch heechibet qiicina'ona 7 kilogiraame dambe oogi miixibet nuushe atteno boono aallo chakkono gettitonem. Ministeer de'etono 738 shiishona caate giixe kexino boono hichona sheeroye maach shuuraarabet 3240ye sporte qumaare kexino toommoch shaaddo hammito tunono biritonem. Ciiraanochno bashamona transportona lojistik ministeero sektere injon geddite. Shobe daqqona transportona lojistik gattona sektere inje keejjinne hecenatti yamona gabaate toommoch Gaambeelli katamocha injo giite. Eb injoch dani transportona lojistik ministerino Doktor Aleme Simbo gedditi yibaatona injo beshet injoch kotet kaatton qoppona echet shuunena'on boshe no ceechiyemmone itona. Gaambeelli woraafe qeejech doono Umed Ujulli bo qoodona transporte xeppe umi yeshagon ministero bechoch bi geddibet shuuraro naade mone itona. Injoch macce kere mikrekechi gatte neexe komite nayina'ona bare moosho cinnem kutina'o danete getona Fana Broadcasting Corporate oche kichit qiyo malata. Oogetno dabbechina'ot Kafi Televizhiine kochoche saato bedaychano giddatani na'o damba qachato shidabitno shait hanon yabona Belacho Belay tokka yagit gallami yagot naba.